Kwah u ong kamni ne, ha jingitoh wa ka khubor yow pynbna uwi no u nong i thoh lypa, lane u pastor, ha jingitoh wa ka tu ka khai khmi mo. Tæ nga yow bun ki paralok, ki parajor, ki u comment. Wa ong kiwa toh wa, o, uni toh u nong thoh lypa lamler, o, uni toh wa chna poisa, o, uni toh u psa khon, lane u im jaw lyngba kani ka khubor hamsaya, lane ka khubor wa pynbna wa ni mo. Tæ nga ka wi kwah u ong wa i hi ki khon Khristan, ha wa yow i kamni, em i por por da im i kata ka jingim ko lyngkar, kata ka jingim ko yong i ko wa ong no da im i kata ka jingim pyrthai mo, rong phong ne pyrthai. Hynrei manda yow i kam tu, i tæ wa jem jem tip i mo i kata ni bha chong ha ka jingsnyaw thoh u bru hi, ka ye ko pynpaw Blai ha o, ym tip i ye u pynpaw ha o, tæ ka o da snyaw u, ka jingpynpaw u Blai ha ka dohnud ha ka mynsiem yong o, tæ o da batai u, ha ka jingchem yong o, tæ ki jingithoh lypa u Blai khana u, o kam tæ tæ da khana u ne. Hynrei na ka liang yong nga hi wa, ha wa pait ya ka tu skit pynkhyrngiat ko ya nga, lane pynkhyrngiat ko ya i kam ki khon Khristan ki khon kiwa ngai. Hynrei wat ki wi tæ wan kiwa ngai, ha ka wi tæ wan ka jingngai le, hynrei ki le pynkhyrngiat ki ki. Tæ dem ne tæ, ha wa yow comment bun ki bru comment ha tu nga wa pait yo. Ka wi kwah u khana wa, kani ka jingkhai khmi, mem thaw ban mem mut ko. Wa toh wa, u khai u tæ u khmi u, khlem i ka yung ka yong phi ka yong nga. Hynrei, ha wa pait ya ka yung ka sem ka yong i le em i tæ u khmi. U pynkhih ya ka yung ka sem ka yong phi ka yong nga. Ya ka yung chimet chimet. Ymtoh ong i ka yung u ro. Mem thaw ra kani ka jingkhih khmi mut. U ong yow tympi tympra ka yung ka sem. Tæ kani ka jingkhana ka jing uni u nong thoh lypa le. Na ka liang yong nga pait o. Ha waroh i bru ki em hapoh ri lum Khasi Jaiñtia hi. Da khih win hi ki waroh. Kani ka ri, kini ki jait bru ki yong i ha waroh ka wi. Tæ da em le u comment wa, kam uni u bru kam tæ kam nin. Em hi le u ong o, mut kani man ko ka jingpynkhreh ki yong phi ki yong nga. Nga khana phi kwah u khana parong wa, kat i por dang lai skur o, dang khian o. Em uwi u headmaster. Da ong wi i pait khana. Tæ ha kani ka sngi Saitjaiñ da wan u tæ u DI. Da wan u tæ u DI ha kani ka skur ki yong i. Tæ ka yow le i kam ki tæ ki student, lane ki tæ khynnah skur. I da pynkhreh pynkhreh i, ki tæ ki yung ki sem da pynkhuid, da pyntko, ya ki tæ ki skur, da sait, da khlaiñ i, da eirong eirup i. Manda wan tæ u DI, mut yow suk, yow tynat, yow pait tæ, mut kini to, yow em ka tæ ki discipline, em ka tæ ka akor burom, kam kani ka skur, to pynyoh wa, kani ka skur, to pura kum stem ka wi. Hynrei manda poi ka tæ ka sngi Saitjaiñ, mem wan tæ u DI. Hynrei da kylli u nonghikai yong i u headmaster, i le sam em wan mo. Hynrei manda poi ka tæ ka sngi, oi le mem wan, kan bia, u tæ u nonghikai hi wa wan. Da kat wa u tæ u DI mem wan. Tæ poi chi tæ yaw le ong bing, da wan u tæ u DI. Hynrei ha ka tæ yaw le da pynkhuid pyntko bing i, mem u wan u tæ u DI. Wa la kat tæ i kam ki khynnah skur, mem sñiaw phær i. Ki yow pyn em ka tæ ka jingmut jingpyrkhat ha iwa to wa, o hon bia, manda wan u DI, to i da biang ka tæ ka jingpynkhreh yong i. Tæ mut, da dang wan u le mem sñiaw phær ni bha, da pait ka yung ka sem mut, ka tæ ka skur yong i mut, jingmut u da khuid da tko ko. Tæ kat wa kam tæ ong kani ka jingklam uni uwi no pastor le chaphang kani ka jingkhai khmi, ka jingkhai uni u jumai pynyoh. Kani le, i na ka liang yong i ka yow em kam i pynkhreh i ka tæ ka dohnud ka yong i. Wa chumut lada u tæ u Jisu wa i mane, u Blai, lane u Jisu wa i mane. Chumut dor lada wan, hunu hunu ka, ha kano kano ka por. Ong jooh wan ka u tæ u nongthoh. Tæ mut i na ka liang yong i, lada mem kam kini ki khubor, tæ jingmut, i na ka liang i le mem pynkhreh. Mem pynkhreh ka tæ ka dohnud yong i. I mem ka tæ ka jingim kamo i. Wat u lai jingseng le mem kamo. Bun sien i jooh chong i. Chong ha yung, chong thik sngi ha yung. Ni bha, u Soitan hi jooh pynchoi u, ha ki liang u ro. Por por ki khynnah kiwa mut u lai jingseng le, pynsait thad u ki, pynbun kam u ki, chibet pynchat ja chat jhur u ki, chibet ong thiah kam nei ka sngi u yoh phi thiah aram ne. Tæ ni ti daw, i hi, manda em kam kani ka khubor nga sñiaw kat ha nga hi, ngam em pynroh o yow pastor, mem u beiñ yow pastor, u roh lom em hi hynrei, nga sñiaw ya nga ya chibet tæ mut, manda wan kam kani ka khubor tæ jingmut, sñiaw pyndaw thiah daw dem ya nga. Mto ong u ong o daw phai tu khmi hynrei, ka jingem kam yong i kam khon Khristan. Kon ki u ngai hynrei u ong i, i em kam u pynkhreh, em kam u thaw thymmai kata ka dohnud ka yong phi yong nga. Neibhah lada im pynkhreh i pynyoo, ym poi chiwon chiwon le. Tæ kat wa kamtæ, wa kani hi ka khubor nga sñiaw por por ap aka, hawa pait ya ka comment section, hawa pait la wah la neng ka jing comment yong ki paidbah heitu, kiwa roh le em, kiwa beiñ le em. Neibhah u bru yong u Blai lada pynbna u ka mon ka mon le, hynrei kat ha ka por yong u Noah le. Yong u Noah le ka mo tu ka por kat wa dang ong u chna u ya katu ka yung leiñ Noah. Chna u le le paidbah ya chna. Hynrei kat ki paidbah ym bna ki. Kam ka Noah ka u beiñ, kamtæ kamni ong, em jia ka mon u chlai kat ni pyrthai. Pyrthai ko he, kam ye tang pait khmat, kam ye waroh sawdong pyrthai. Ka mon u dap ka um, ka mon u dap tæ ka slam ne. Hynrei manda jia skit wa tu por. Manda wan tæ ka um 40 sngi 40 yaw. Da ka lep ka um, da rah ka ki deiñ ki praw, da bun ki bru wa yap, na hitu tit dwar ki yong Noah. Wai, wai, Noah, wai, Noah, da yap i, da yap i ne. Hynrei manda khang u tæ ka jingkhang, u Blai da e bor u, u khang u tæ ka jingkhang, ym lait de u psiah chapoh. Tæ dang hi tæ khyrngit ki. Tæ i le, ngam ong i ki u da man Khristan, em ong i ki u da man skur man Khristan, hynrei ki waroh hi, i em kam u im ki tæ ki bru kiwa bha kiwa miat. Kani da man i kam ka jing, em kam ka tæ ka jingpynkhreh yong i chimet chimet chop chop. Tæ nga na ka liang iwa ka i khubor wa u e kani ka por wa i kam ki khon Khristan kiwa ngait, kiwa da man ki tæ khon Khristan, em kam i ki tæ jingpynkhreh ka jong ka dohnud yong i. Khnang wa ha ka sngi kiwa khatduh, ka tæ ka sngi kiwa khatduh, em i por kani ka jingwai pyrthai hi nga man pait ya ka, em i por wa ymtoh u wai ka waroh kani pyrthai, hynrei chimet chimet hi, kat u bru, hawa chwa wa u yap u, da manda yap u pynyoo, tæ ka jingim ka yong o hi, em i por u yoo ka tæ du jop nang ka pyrthai, em i por u yoo ka, wa poi u chem ka chapneng. Da kat wa kamtæ ka yoo em kam i ka tæ ka jingpynkhreh, ka jingthaw thymmai, ka jingyacha, em kam i ka tæ ka jingyoo rai ki wi da wan, em kam ka jingmap ka liang, em kam ka jing i burom ki tæ ki prajan yung prajan sem yong i. Tæ le i im i ka tæ ka jingim ko bha ko miat, hynrei ym tip i ka tæ ka pap ka hok, kat chino poi hynrei ka jingbichar i toh da wan ka sngi ko khatduh, da wan hi Jisu, da wan, da ong cha chwa wa u Blai, da ong nga u Blai pynkhreh, da tai thaw chong thaw sah i yong phi. Tæ kat wa kamtæ, da phah u Mynsiem Bakhuid yong u Blai chini chi pyrthai, ne ka bynta pynsñiawthooh na ka bynta e ka jingyalap ha ki bru yong i, u yalap hi waroh ka wi pyrthai. Tæ kat wa kamtæ na ka liang yong nga, ym yoh kyntien da u ong, dei bun, dei bun, ha kani ka por nga u ong wa o wa. Kani hi ka khubor kawa wan lang wa kani ka jingkhai khmi ong kat ong kam ong pastor toh. Pynkyndit bynriew wa i le ne, pynkyrshu thik kyrshu dem wa i. I ki bru ki da thiah le, hynrei manda pait ki ka, ym dam ki kynmaw ne. Ha yoh la sha wa khai skit toh khmi. Hynrei da dam khai toh khmi le, hynrei ka jingkyrkhu em ka nong ta i Khristan. Neibhah kani pynkyndit, pynkhyrngit thiah, pynkhyrngit dem wa i. Yow u man i tæ ki bru kylla u mut im ha i miat i ha kani ka pyrthai. Tæ du i tæ donhi. U Blai u kyrkhu i wi pa i wi. Ini kyntien u khajak la toh u sñiaw klam. U ba kylla la sñiaw ha mo u ya thaw ya ñiaw. Hynda la sñiaw hi u toh la sñiaw ha u. U ei la kata ka jingcomment la ne u. U ei la kata ka jingkabor. Tæ lada sñiaw hi kat u sñiaw hi sñiaw ha u. U ei kata ka jingcomment ka yong hi. Ha u ni u YouTube channel yong u PK28 Production. Tæ khublei chibun.